Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangsaluraya kukana njo ceramah maulid. Kukana jai tau ri dallekangku njo. Anu jaga, kua njo kebiasaanku, biasa ka. Antekamma antu mauduka, Ustaz? Biasa njo ka ceramah ki ri dallekanna ana' sikolaya, SMA. Anne tattongko ngaseng pakkiburu sikolaya. Iya minjo, jari kurang intu bakul, embere, Ustaz. Jadi mereka maulidnya via Zoom. Iya. Baik tau ya katanya ke seluruh ri balla. Iya. Katanya tomba guru. Padahal nakke tayang-tayang anne talipong. Tapi kan. Tapi lanre wattai. Karena nama pinne pirangallo. Jadi, siapa tahu dia bagi Zoom dan kana, "Paparekangi bakul, Ustaz." Iya, dia. Le, berbicara. Le, berbicara mana, Pak? Biar, ya, namanya kebiasaan. Kebiasaanna. Kau ini tuh dipindah biasa ya. Iya, jari pengalamanta anne, Ustaz, selama bulan maudu anne? Kalau mobilitas tetap ji, ya, mulainya 12 Rabiul Awal, ceramah di tiap pagi, siang, malam. Yang berubah, tapi kemungkinan memang efisiensi masyarakat, Kak. Yang kedua, pemerataan kucini karena temi kanre Jawa nibatannang. Oh. Kayak bentuk nasi dos ki. Iya, ternyata. Bonena lalang kaddo minnya, jangang, siagang bayao. Iya. Ya, mudah-mudahan teja langgappa anu, jahe. Kok dia jadi, pakai sekarang? Berarti baji. Sitabangi ri jappu nikoko nikana, bongganna. Padahal anu. Jahena. Jahena. Jadi, rata-rata tau motereki appilangngeri ceramah maudu, Iya. naerang tommi njo kaddo minnya, kasi bobo. Iya. Jadi, itu lebih merata. Iya. Kan punna ri masigika, Iya. nganu injipi, Ustaz, suara injipi, Iya. samara inji nigaukang, tapi sikolaya jinne saja. Ya, sikolaya dengan kantor. Kantor. Kalau sekolah kan libur ki ana' sikolaya. Apalagi dengan perpanjangannya suratnya gubernur bahwa diperpanjang lagi, sampai daring. Oh, iya, sampai tanggal 14 atau 19 November nanti, diperpanjang terus lagi. Ya, sampai ada pengumuman berikutnya. Iya. Tentu jo tujuanna tumapparentata dasi-dasi na ana-anatta anne terhindar dari wabah, Iya. virus corona. Supaya injo corona naisse tommi kalenna, iya, na naallemo kalenna motere. Karena katena nengai ke, iya, kasikola ini tongkot tonji. Iya. Tapi ngalo kucini corona tena tuna gampang tersinggung. Wah. Batena mau dibinyaraki, karena tena motere. Ta anu, tahang banting. Jari, kan jo anak-anaka kucini nganu tommi, Ustaz. Bosan tommi. Bosan tommi. Tinggal menjaga, ingka memang mulai mi ini melandai. Iya. Cuma kan dikhawatirkan injo muncul ledakan-ledakan. Iya. Jari tentu injo selalu tena, tidak hentinya menghimbau, ampiurangi gitu mabbuttayang kana tenapa namotere coronaya. Iya, jari. Ya, injipi. Tutuki. Ya, kammajo tau, nia' lebaraki tau lanna jerong kammajo ri poko-poko. Iya, minjo kukana, iya, minjo ero kukana, kana gassing kana cokkoi kalenna. Ya, la'lai, iya, memang jari teki pabangkai. Iya. Punna tu tinro la'lang na dipabangka na muriang lingu-lingu, sambarang mae nadangkakki. Iya, minjo, tassimbungi. Parallu taua tutu. Iya. Termasuk anne masjid-masjid yang peringatan Maulid ini karena rameji, iya, tetapki jaga injo protokol kesehatan. Kesehatan, iya, kipinawangi, Jari nakke rinnyene make masker standar, nampa ngerang pa'roko' mai. Iya. Jari punna laccarama makkuciniki, punna mai beru ja kupake, tena injo nakupappiji, kupake injo anua, mai, kondom, kan? Iya. Te punna iya tonjo rate ri mimbaraka mai ka sambutan ketua panitia, sambutan paccama apa nagilirangku, kusemproki rong. Iya. Nampa pake sarung. Iya. Ya, itu standar protokol kesehatan. Iya, kan nisuro taua tutu. Iya. Jari nipinawang tongi, iya, jarang anu. Ka nakana nne mae tu matea dennae. Iya. Iya, tutu, inai tutu, iya upa, inai pacapa, iya angkangkangi cilakaya. Iya. Jari tena kikkulle pacapa. Iya. Manna mamo injo nikana tenamo gassingka. Iya. Sumpae nakana Ustaz, gassingka nacokkona ri kalenna. Singkana jerong ammari-mari. Iya. Na naincarki jarinai, nasulukang balla. Tena napatabe maskerna, niteropongi. Kammaki tong CCTV anjo coronaya. Iya, make, iya, Ustaz. Make, deng anu, tena namake anu, tena namake masker. Napinawa maki, iya, joreng, na, jadi hati-hati. Nakana anjo kapang takucinika. Iya. Jadi, jagako, Kang. Tutuki, assala suluki, kipake anjo maskerka. Teki pasayu dudu, iya, gassingka kikana tenamo, iya, tutuki. Iya. Pokoknya, intinya kan sebenarnya lomo-lomo, iya, tallu, iya, ji deh. Iya. Makeki masker, rajinki bissai limanta, jaga jarak. Jaga jarak. Iya. Iya. Itu yang anjuranna tu papparentata. Iya. Kaballo motoreki ri acara, alhamdulillah, ri Baruga Sipakainga anne alloa, dasi-dasi nia' jaki sannang-sannang pamai, iya, nia' jaki sehat walafiat, jari, tema sentralna anne maulid. Maulid, iya, iya. Karena suara injinne parate, Kak. Iya. Ri allonna Minggua nakke, iya, sengka tonga ri Jeneponto, Ustaz. Iya. Maudu. Maudu. Tena ja nakke nakuminawang maudu. Iya. Meja ngalle. Bayar. Embere, sagang jangang. Iya. Ka suara inji rate ri kamponga. Iya. To mauduka. Ya, gassing tu mae to maudu ri balla'na, na tersinggung. Ya, ki ane wae. Gassingmi kalenta. Karena ngapa anjo Ustaz karena nasinggung anua? Bayawa. Bayawa. Iya. Terima kasih panginta ri acara yang disambalodi. Iya. Ya, tomonne ada siapa pakkutanang melalui SMS. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apakah maulid harus ada ember dengan telur merah? Wassalam, dari Ibu Sinar di Barawaje. Iya. Jari, punna embereka, atau bayaoa, atau songkoloka, itu namanya budaya deh, Jinne. Iya. Atau tradisi. Nasaba sitojenna injo maulidka. Iya. Jadi, kan biasa nih istilah kana maulid siagang maulud. Iya. Ya, punna bicara Mangkasara nakana maudu. Iya. Jadi, kalau maulud itu artinya lahir. Jadi, kullu mauludin, iya, setiap bayi yang lahir, yuladu, lahir, yuladu alal fitrah, dalam keadaan suci. Suci. Jari injo nikana maulud. Punna maulid, ya, kasrai rawa, barrisi rawa maulid, iya, battuanna waktu atau tempat kelahiran. Iya. Jari maulud kelahiranna, lahir, maulid tampa siagang wattunna. Jari punna nikana maulidur rasul, berarti nicaritai pakaramula ri allo kalassukanna Na'bita siagang sa'genna narapi' kamateanna Na'bita. Iya. Jadi, sitojenna tena naberkaitan langsung siagang nia'na embere, nia'na bayao, nia'na songkolo', nia'na jangang. Tapi kammaminjo metode dakwana tu panritata riolo, mengajak orang untuk bergembira menyambut merayakan kalassukanna Na'bita. Iya. Ngapa naparallu injo dirayakan, disambut dengan gembira? Nasaba' nasuroki Karaeng Allata'ala ansyukuri setiap nia' nikmat passare battu ri Karaeng Allata'ala. Iya. Na tenamo passarena Allata'ala lompoanganna kalassukanna Na'bita. Iya. Jari punna nia' tau disare kesehatan le'baki garring, menuru' akkala' nakana taua susami lagassing. Iya. Ri sikalinna garring gassing. Gassingi. Nakanamo te sipatu lompona passarena Allata'ala. Iya. Tenapa nasingangga anjo dibanding lompona passarena Allata'ala ri katte lanri nia'na anne Na'bita. Nasaba' Na'bitalah yang membuat dunia ini sekarang seperti ini. Iya. Beradab, berbudaya. Jadi nikmat terbesar manusia dari Allah adalah kalassukanna Na'bita. Jari punna nilantikki' a'jari kepala ri se'rea kantoro', naki syukuran. Karena rannuki', niulang tahungi anatta, naki syukuran, ulang tahun pernikahatta, boleh. Tapi lebih sannaki' poeng baji'na, sukku'na punna Na'bita kalassukanna diperingati dengan gembira. Iya. Karena itulah nikmat terbesar. Tapi nia' tong ambida'akang. Iya. Iya, mungkin kurang anu injo, kurang minum Aqua. Kan diboikot minne Aqua iya. Iya. Produknya beng Perancis. Iya. Jadi nia' tonjo kuta'nang, kan diboikot karena yang dimaksud dengan boikot artinya jangan beli. Iya. Punna le'ba' nia'mo ri ballatta jangki bakar, itu bukan boikot namanya, boido. Bodoh. Bodoh, ya, bodoh itu namanya. Iya. Jadi, punna le'ba' kiballaki, mo jangki bakar ki nia' otona memang. Iya, nia' nalle natunu. Kan itu bukan boikot namanya, bodoh. Bodoh. Ya, jadi, baru ki mau beli ya itu, jamaki dulu. Iya. Jadi, apakah injo nikana bid'ah anu tenaya nale'ba' nagaukang Na'bita? Iya. Na teai bawang mauduka. Sanna' jaina anu tena nale'ba' nagaukang Na'bita. Iya. Televisi, cini-cini televisi, iya, handphone. Tapi punna paeng nikana tenaya nale'ba' nagaukang Na'bita bid'ah, berarti ini termasuk bid'ah yang baik. Karena tena kiccini berita punna tena televisi, iya, tena handphone. Tetapi punna niboya battu ri sejaraya, orang yang pertama merayakan maulid adalah Na'bita sendiri. Na'bita. Nia' ri se'rea kitta' haddese', hadis, kitab hadis sahih yang kedua sesudah Al-Quran. Kan anjo kitab yang paling sahih, tidak diragukan, yang pertama Al-Quran. Yang kedua, kitab hadis yang dikarang, disusun oleh Imam Bukhari. Yang ketiga, kitab hadis yang disusun oleh Imam Muslim. Ilalang minjo ri Imam Muslim, hadis sahih Muslim, Na'bita niriwayatkan appuasai allo Sanneng. Iya. Nampa nikuta'nangi ri sahabaka, "Ya Rasulullah, ngapa nakipuasa anne alloa?" Nakanamo Na'bita, "Zaka yaumun wulidtu fihi." Iaminne alloa, allo kalassukangku. Iya. Jadi Nabi merayakan kelahirannya dengan puasa. Puasa itu sebagai tanda syukur. Syukur. Nah, tanda syukur. Punna erokki appuasa sebagai tanda syukur, silahkan. Erokki ammolong jangang, silahkan. Erokki appare' baku' maulu', silahkan. Jari Na'bita adalah orang yang pertama merayakan hari kelahirannya. Oh, ya, iya. begitu. Jari yang kedua, paralluanna sitojenna hakikina anne mauduka adalah niasseng baji'-baji' injo Na'bita. Iya. Jadi kita berkenalan dengan Nabi, jangan sampai euforia. Iya. Euforia anne mauduka, rate maki, iya, angngapa maki kiri kanan, nampa tenaja nakiassengi anjo tau eroka nipare' conto. Nasaba'na Na'bita patarong. Iya. Iya. Pola. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh-sungguh, nakana Karaeng Allata'ala, ri kalenna Na'bita sallallahu alaihi wasallam, nia' ngaseng injoeng conto mabajika. Jari, iaminjo conto kaminang sukku'. Nasaba', apapun jama-jamanta, denjinne, iya, nia' ngasengi nipannuruki akkulle nituruki ri Na'bita. Kan nakana tu cara'deka, appa' tipena rupataua, denjinne. Iya. Nomoro se're seniman. Nomoro rua pemikir. Iya. Nakana bahasa kerennya filosof. Filosof. Nomoro tallu pekerja. Iya. Iya, worker. Nomoro appa' penyembah, Penyembah. ahli ibadah. Rata-rata taua kalau dia pemikir bukan seniman. Iya. Kalau dia seniman bukan pemikir. Rata-rata taua punna sarringi batena anjama tidak kuat ibadah. Iya. Tapi kalau dia kuat ibadah, kerjanya tidak kuat. Na'bita seniman. Iya. Injo punna ngassengi, niassengi injo ngassengki mengerti bahasa Arab, nampa nipina'na anjo batena anyorong kana Na'bita, beliau seniman tingkat tinggi. Bayangkan anjo Na'bita denjinne, iya, bainenna lagi natena nale'ba' nasa'bu areng kalenna. Iya. Jadi nilai seninya luar biasa. Iya. Aisyah, "Ya Humaira, iya, wahai yang pipinya kemerah-merahan." Ya, jadi itu nilai seninya tinggi. Bahkan kabusu apa-apanna Na'bita ri balla'na nasare ngaseng areng. Iya. Ya, kan tette kan biasa miong aji nisare areng si manis, iya. Ya, Blackie. Na'bita kabusu manna kimbokanna, iya, pannena, lamarina, nasare ngaseng areng. Paddanna, ya, paddanna Na'bita nikana Zulfikar. Iya. Jari punna tau nikana Zulfikar na borro, ya memang areng paddang anjo. Iya. Jadi begitu seni, nilai seninya Nabi, beliau seniman yang luar biasa. Yang kedua, Nabi pemikir. Iya. Ya, Nabi wawasannya sangat luas. Kemudian yang ketiga, Nabi pekerja, pekerja keras. Tena tau ri lino anne 23 taung wattu napake untuk merubah peradaban. Iya. Ya, dari sangat jorok, sangat terbelakang menjadi kammaminne nisaksikan anne, iya, kamma-kamma lino berubah. 23 tahun Nabi mampu meruntuhkan dua imperium besar. Iya. Ri Roma siagang ri Persia. Iya. Ya, itu kamma-kamma orang penteng, ri Jawa nikana empire. Apa nakana ya pemimpin dunia bilang? Deh, deh, ya, deh, nakana deh, saya minta seluruh presiden untuk anu. Bahayana. Jadi yang keempat, ahli ibadah. Iya. Na'bita punna sambayangi sampai ambannaraki tompo' bangkenna, napakamma pammentengang assambayang. Tenapa kapang. Tenapa. Iya, jai tonji sambalunna gamasi ambannara bangkenna, punna, iya, jai-jai senna kanre canggoreng, ya, atau coto. Iya. Jadi, jari appa' anne susah berkumpul pada satu orang. Iya. Na'bita nia' ngaseng ri, ri dia, kalenna. Jari iya, apa lagi tu ki padanggang ki? Na'bita adalah pedagang yang, pedagang, ulung, diplomat. Na'bita diplomat ulung, semua. Jari iaminjo ero' niasseng sitojenna. Teai bawang, lamaiki apparate, motereki, larroi. Apa larro? Nakana, "Masa se'reji bayao kugappa, naerang buki tongi pong dentino." Jari memang tujuanna bayaoji, padahal, iya, tujuanna mengambil hikmah. Iya. Iamintu saba'na nakamma-kammanne nia'pa pencerama ri masika punna maulukki nacoco'. Iya. Riolo barasanji taua, nasaba' tummacaya barasanji siagang tuppilangngeria barasanji naissenginji battuanna. Iya. Kamma-kammanne tenamo naisseng. Jari tau ammaca barasanji, anjo poeng tummaca barasanji ka tena tong naisseng battuanna, sambil ammaca menghayal toi. Appikkiriki karena annangi maca barasanji, nappa ya, appa jabaku Appa jabaku naissengi, anjo nakana naissengi. Pakai nami la cilaka. Padahal rua tenapa nale'ba' nisikko', napa bela nierang. Tapi karena pikiranna ke situ, iya, pilangngeria sibu'ji dengan handphonenya, sehingga ri kamma-kammaya kalau mau efektif, selain ki abbarasanji, maudu ada', akkiokki pencerama untuk ampau injo, inai injo nikana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nasaba' kita harus berkenalan, iya, betul dengan Nabi. Iya. Anjo Nabi tadi jinne sudah dipersiapkan oleh Allah menjadi nabi jauh sebelum manusia ini dicipta. Iya. Ini anjo hadis Nabita dalam satu riwayat, nakana Nabita, "Kuntu nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad." Inakke nipatetapkan memangma' lajari nabbi, sementara Nabi Adam tenapa nasisambung batangkalenna siagang nyawana. Jadi, sebelum Nabi Adam dicipta, le'ba' memammi narencanakan Karaeng Allata'ala, Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi nabi terakhir, nabi termulia, dan pemimpinnya para nabi. Iya. Iya. Begitu. Iya. Jari tena namangkeng embere. Iya. Ya, sedikit lagi deh, jadi perkenalan dengan Nabi. Iya. Anne Nabia, karena disiapkan untuk ajari pemimpin agama termulia, tidak boleh ada campur tangan manusia. Jadi, kan apa yang berpengaruh pada pembentukanna anjo karakterka? Nomoro se're manggena, iya, nomoro rua amma'na, nomoro tallu bahang bacaanna, iya, nomoro appa' lingkungan sekitar, iya, sikolaka atau lingkungan. Iaminne, jari te tiba-tiba anne nunaatoro Karaeng Allata'ala. Tugasna Abdullah hanyalah perantara supaya terjadi ini. Iya. Jadi, jari begitu Aminah sudah hamil, Abdullah dipanggil oleh Allah. Ya, karena tidak boleh dia hadir waktu, iya, Nabi lahir. Gappa bawangi napengaruhi, mempengaruhi ini karakter. Aminah tugasnya hanya sampai melahirkan. Iya. Jari begitu lassuki Nabita, Nabita dibawa ke kampung. Oleh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Tena siagang Aminah. Iya. Lompo-lompo sike'de, umuru 6 taung, 5 taung, 6 taung, motere'mi ri Makkah. Tena nasallo battu ri Makkah, nialle Aminah. Iya. Meninggal. Sollanna, na tidak bisa berpengaruh anjo pikiranna Aminah mae ri ana'na. Iya. Tena Nabita, tena tau nangisseng ammaca. Iya. Tena nangisseng ngukiri, ka punna ngisseng ngukiri, akkulle injo anu nabacaya terpengaruh ri pikiranna. Iya. Kemudian Nabita di Mekkah, lahir di Mekkah, yang anjo wattua jamanna nikana jahiliyah. Iya. Jauh terbelakang. Iya, tena nakamma Cina. Iya. Cina injo wattua majumi. Iran, Persia, majumi. Roma, majumi. Mesir, majumi. Ka'de' anjorengi Nabita lassu' ri sala se'renna anjo kamponga, Mesirka, Roma, Persia, Cina, tantu nakana taua, "Oh, ini yang mempengaruhi Muhammad sehingga hebat." Anjo ri Makkah, jahiliyah. Di sana wanita tidak dihargai. Kemudian riba merajalela, iya, inungang balloka, anynyombe tau berhala. Iya. Jari punna Nabita akkulle jari tau baji', berarti teai lingkungannya yang pengaruhi. Berarti memang nia' faktor lain. Iya. Iaminjo ero'na pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iya. Jari memperingati Maulid, tena nama'ring nia'pa embere, iya, siagang, iya, bayao. Ada maulud maki anne. Iya, maulud. Dicaritai, iya, intekamma anjo assala' kajarianna Nabita. Karena Allah memang menempatkan yang spesial. Iya. Anjo, iya, kado' minynyaka, janganga, bayaoa, belo-belo jinjo, iya, Ustaz, sih. Iya. Hanya untuk penyemangat. Iya, belo-belo, na baji' tong na nia', iya. Iya, minjo. Kassemangat tongki punna maksud battu na nicini'. Itu hanya perekat saja. Iya. Iya. Kan injo tutoa riolo, jai injo pangngalle ibara'na. Makanya dia juga memakai itu. Iya, cuma kan bergeser tommi riolo. Baku. Ngapa na baku? Iya, supaya injo terukur. Iya. Ya, apa jo, tangara'na, iya, ukurannya. Kamma-kamma anne teami baku, ember. Ember. Jadi baku itu dulu maknanya supaya cukup. Iya. Pas-pas, iya, sesuai dengan ukurannya. Karena nibakuki. Ya, jangang, apa na bayo jangang, kemudian, jadi semua, ngapa ne to kana, kenapa ayam kampung, karena dulu tidak ada ayam kota. Iya. Ngapa na bayao, Ustaz? Iya. Ka punna mandike, lompo dudu. Lompo dudu, di. Iya. Anne ri kamma-kammaya bergeser tommo, Ustaz. Iya. Nia' tommo apa? Karoppo atau iya, rupa-rupami. Golla-golla, mie tama ngaseng, instan. Mie instan. Rupa-rupa. Karena naboyami taua lomo-lomoa. Iya. Taipa apa nia' ngaseng? Taipa nia' tong, buah-buahan, lemo jako mae apa, iya, salad nia' ngaseng lalang, anggoro apa. Kan Bentuk kegembiraan. Bentuk kegembiraan. Karena riolo, iya, tenapa nasukku' kammanjo anua. Ya, barang-barang. Barang-barang. Jadi, kita ambil hikmahnya saja di, iya, sambalu, iya, angkana memang memperingati Maulid itu, ya, bentuk kesyukuran, iya, karena niperingati kalassukanna Nabita, sallallahu alaihi, iya, wasallam, supaya injo a'jari contoh mae ri katte na kulle, iya, tongki itu anggaukangi. Oke, karena, iya, Nabita kan uswatun hasanah. Hasanah. Contoh, iya, yang terbaik. Iya. Iya, nakana Bajbur, iya, "Ustaz, setiap tahun ka saya bikin telur maudu, meski ada tetangga yang bilang itu bid'ah. Lalu kupelintir kumisku sambil berkata, 'Tidak kususai jako toh.'" Iya, iya, jangan lagi bertengkar. Iya. Karena santai aja, karena maulid itu hukumnya sunnat takririyah. Jadi, karena sunnat takririyah, sunnat yang disetujui oleh Nabi, meskipun Nabi, iya, bukan dia yang melakukannya awal. Iya. Tapi kan disinggung supaya kan sitojenna secara hakiki tersirat Nabita pertama, iya, melalui puasa Senin. Iya. Ya, kemudian sahabat-sahabat melanjutkan dengan cara melakukannya yang berbeda. Dengan cara berbeda. Iya. Dia anjo sahaba'na Nabita nikana, inai are Ka'ab, Ka'ab bin Zuhair, penyair terkenal. Iya. Kira-kira punna ri Indonesia ne, ya, penyair kayak Taufik Ismail, iya, ya, penyair besar di zaman Nabita. Mange ri Nabita nampa meizin, "Ya Rasulullah, izinkan saya membacakan syair-syair untuk Rasul." Macami puji-pujian, ya, kamma-kamma ne, salawaka, iya, barsajia dia baca, dan Nabi tersenyum. Kemudian pammaterannuna Nabita, njo kalimbu' napakea Nabita, bahasa Indonesiana nikana burdah. Ya, bahasa Arabnya burdah, napasuluki ri kale, kalimbu'na Nabita, nampa napakalimbuki ia, nasare hadiah. Berarti boleh kita membaca puji-pujian. Iya. Ya, kamma minne kamma nibaca, ya, kamma-kamma anne. Iya. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Jadi boleh, boleh seperti itu. Dan itu disetujui Nabi, buktinya Nabi nasare hadiah. Iya. Iami nikana takririyah. Jadi maulid itu adalah sunnah takririyah. Iya. Punna nigaukang, insya Allah berpahala. Iya.